Kabr, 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 kabr kan feri nyo ke, awa dainza Adam Chenne Guaye bon yibe tusi ya kirgu, zubra jili ze kura apar gutana no, tarbi mille, tarbi biri, ya tarbi nyambul le kwai. Adam Chenne Guaye guri za tan kan awo ke, a tan kan nyukumbunno ke, a tan kan wodo ke, a tan kan nyugungunno ke, a tan kan wazro ke, a tan kan parzano ke, mo ya guri za tan kan wachinno ke, ze kura apar gutana no kwai. Wajitare guri za Senne Huseni, bo an lakada. Aw bisa tujibi, nonjinu atun ya Gambao, nonjinu atun ya Chado, nonjinu atun ya Egypt Aswano, abe achin tawge ya balo na bapenge. To, mona mongwa fode, ma mona pebe be mo kumbora. Fo ukwa be denda wunno no me fo denda wonnan kena. Ko ya tasu leni ngo kun kanta bankare ni adama mbo. Ana bankana ko bala ki ba yi gwana ki zara mangana awo fodo be, aza won fosudo. Gwa ka awo fosudo be. Ki ya daga bi fodo. Mbuno wona adinda wunno wo adinda wonnan kena. Bo ya dobe ku bro ya yi wanta sulenta ya daman bo. Na bankana ka wo wala be. Mbuno be. Bisa tujibi. Wona dindare, wona dindan dom wobe. Abri yire abachiwi. E chu pa ana chintare. Be chibi kanta be, a nungo na sukuma le deni we. I ninge yi mana wo, i ya ninge yi na wo, i ninge yi na wo, i yi zekere, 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 bakere, e se dokure, e do e wo atanchina. Ki bi kama kamre chintan le mfukuri be. E ba yi mane. Be di tana chere be. Ki bi gasu internet wo be. Be sano wa ze yog, yog na daw chere. Ki bi gasu e buro yi chere. Ay, a nda sukun ya na ba sula chere be. Ya ze na daw chere be. Be internet fo be. Dole na fo be mo na pre. Mo na yi ampoda, ampoda na sano ya zebe. Bu mo tru sun la. Lekar be kungu bisa. E menga lari binare bom bisa ge. Bon na pe mangu bisa. Fokun na pe mangu bisa be. Gona me na tu atu jiwu na benyinta bisa lera na menga toka, bisa no, bisa no. Mbo ya ka kungu bisa ya. Bisa dubi. Wo dubi tana danyi baba kan duru ku yogu, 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 yogu. Wo dubi danyi ba itan kam samugo ke. Danyi ba itan kam wangara ke. Jula ro. Danyi ba itan kam duru ku yogu, yogu. Mono de dole na ngo mbro. Or bro lesare. Mbuno be. Dogon no kwai, bisa no adubi itan kam bro ke. Bo ya ka mon na pe. Nasara jina grouping. Fo sukuma, fo kontra sukuma na sukuma na sukuma, wapo wo, ki bi sukuma siro, wapo wo nko, ngenga kaka a tarma menga. Ki bi siro na, siro wo, bro na lenchao, sir na ro nchina, sir na ro nchina, sir na ro. Ka ngom be yin lo sirim, siro sukuma le denu, e bude biro sukuma le denu, e gano sukuma le denu, e duno sukuma le denu, grouping, grouping be, adubin be. Dubu sobe, kun ya chiro zebe, a group ban ya manso, na jida chiwu na chenta. Be, besano ko watano group den la kan nungo ke be, wetama wano group den la kan samugo ke, o group den la kan wangara ke, chularo ke, dogon ke, mandinka ke, malinke ke, antaka, antake. Be duro nungo kumo ngara kwai na be, kunyin kwai group be, gen sukuma be atobe, ben mande. Ki ba ma ngo mande efne group be, ngo mande atuji sano. Wo duro nungo kumo ngara be, wo na pre ma ngo mande tuji sano wo. Be go nungo, duro nungo kumo mo pen mande sano kwai, kuma pungo mande gwa na be, atuna Egypt, Aswan bo. Kuma pungo mande, mande duna be, duka mande kwai, atuna leni nga kuwa no nyo mabo. Be saba dam mambo yi mande, antana yi leni nga ambo afo, anatu le den den bu kananke. Mbuno be, wo bisa no wo, utu wo le den den bu kan samuguro ke, wangaro ke, dogono ke, malinkiro ke, mandinka ro ke kwai. Utu wo duku napma soni ke ano. Wa zi yirdi zira demma, zira dembu tom denga. Zira bu dun denga. Kukuo wa zira bu atuso be, bɛŋ Egypt, ko ni ŋɛn ni bu atɔŋ Aswan, ko du a tu. Ko bɔi ci dɔ, adama ana dasi andiga, mɔ na pɛ mana. Ta tani yɛŋ wari, aza adama mbɔ ana pɛ. Aw, fɔk mɔ na pɛ na abɛ mbɛ. Mbɛ nɔ bɛ, duta nchina, wa dubu mbɛ bɔ, so ni kɛ za nɔ nɔ. Nta kum ya Bisa bɛ lɛra, Burkina bagara lɛra bo bɛ, lɛ bu du na tɔb lori Bisa cɛrɛ, na mbiri ma. Ma mbɛ ki bi ci bi sɛ dasi ndiga dɛ. Kɛ bi diga group mbili nchɛ bo, e Bisa yirɛ. Bɛ kɛ bi talɛ, i cem group mbili nchɛ bo. Kɛ ba kɛrɛ yɛ diga lɛ, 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 kara, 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 ma bɛ. E bi tɔb yirɛ mbiri Bisa. Yɛ bi Bisa tɔb gɔta ka. A ya nyanka. Sie bi na dasi cɛrɛ ba kɛrɛ dɛ, dubi, ta o nchina, nta nchina, nta nchina, nta nchina, amba lori nchina. E mɛŋa dasi rɛ bo bɛ. E bɛ yirɛ gua bɛ na pɛrɛ bɛ ndun tɔɛ. A bɛ yirɛ. Mbɛ nɔ bɛ, Bisa dubi, mɔ na dɔ bɛ, atun ya Egypt, Aswanu, na ze kumbiri kumbiri ni bɔ Maliw, nɔ nta Gini Bisau, nɔ nta Bisau, Giniw, kro yɔgu Senegal, nɔ nta bo, Mali za nɔ ze kiri bu wuti cɛrɛ, na balo, na yɛn suru Burkina cɛrɛ, na bɛ nyinta, na mɔnɔ yi dole na nyiro, bro mbro na ci zan Burkina ma fina. A bɛ yirɛ. Kumbɛni, Burugu ba kun ya pɛ bɛ, Burugu bɛ ko wɔ, dan yɛ bɛ la ka dama bɛ. Burugu bu du, kɛ bi wusige ita, lɛ ni ŋɛw, gua ka ci du ci ba an ci dɔ. Lɛ ni ŋɛ tao, Bisanɔ ganjiro lɛ ni ŋɛ tao. Na pɛ ma ŋɔ Old Burugu Kingdom. Ani Mali bu, na pɛ ma Old Burugu Kingdom. Old Burugu Kingdom bɛ, mɔ fɔɔ, bɛ na de mɔ na dɔ ka mbɛ ka bɛ mbɛ. Mɔ fɔɔ, Burugu Kingdom ba bɛ, a san ya lɛ bu du, na borom Burkina bo, na ba mɛŋa tɔ kan Burugu, Burugu, na mbiri ma bɛ. Kumbɛni, Bisanɔ atun ya kingdom ni ŋɛw gɛ, sukuma ni ŋɛw, sukuma bu du tɔm, Old Burugu Kingdom. Old Burugu Kingdom. Old Burugu Kingdom bɛ, mɔ nga wutu kun ya bur Burkina bɛ, burin ya tɔbam, atun ya tɔbam bo, na bur na bɛ nyinta na ka. Lɛ ma. Kumbɛni lɛ kun ya tu mɛŋa bɛ, a birin na Old Burugu Kingdom bɛ, Old Burugu Kingdom bɛ, kubu tɔ bɛ mbɛ. A kubu tɔ bɛ Old Burugu Kingdom bɛ. Bi sukuma ni ŋɛ kun ya ba bɛ, na pɛ ma Burugu Kingdom. Old Burugu Kingdom. Burugu Kingdom bɛ sɔ bɛ, Bisanɔ bɛ nyinta bo na deni. Duro, duro kumɔ gada wɔ mbɛ. Kwa ita, hina bala. Sukuma bu du bala bo. Nya, ibi ba cɛrɛ, gwa wuti, neta, atarem, atarem, danyi ba, danyi ba, na gungu. Kan ko kɛ. Bi wutu Bisanɔ bo, Burugu Kingdom bo, na ba kɛ ni bile ko. Ko Kingdom bɛ, ko duro, duro kun ya sukuma, na ba di, bɛ na pɛ ma Kingdom. Aha, o Burugu Kingdom bɛ, ŋɔ Burugu a sukuma. Burugu sukuma, Burugu Kingdom bɛ, Burugu kuro. Burugu kuro, a sukuma, lɛ di, bɛ ya pɛ ma ŋɔ Burugu Kingdom, a nasara mbɛ. A bɛ yira. Mbɛ nɔ bɛ, tao nchina, Bisanɔ na tu, Egypt, Aswanu, na bɛ ziri, Mali ra, na Chinkam, Bisa ko kɛ, na bɛ nyinta bo. Tɛn ko bɛ nyinta Bisa ko bo on the 11th century. 11th century bɛ cɛrɛ bɛ ngwa dee mbi wuti cɛrɛ makaranta. Ana yi sababu a mɔnɔ, a gwa, man posro a nyimbɔra bɛ, na kusa. A yi sababu ni mɔnɔ yi cɛrɛ. Ma mi kɛ bɛ diga cu, kɛ bɛ ta mɔnɔ a sɛŋra bɛ, mbunge mɔnɔ lɛ ka kubo, mɔnɔ lɛ ka kubo. Mɔnɔ lɛ ka kubo tarwa ka polo. Mun yi diga manga ma fodin kan wɔke. Yira, yi diga ra manga fodin kan, kun diga ra manga fodin kan wɔke bɛ. Ko wɛ lɛ ka kubo bɛ, mbɛ lɛ ka soda. Bi ya ka, kɛ bɛ diga cu mbunge mɔnɔ lɛ ka kubo, mɔnɔ lɛ ka kubo. Mɔnɔ lɛ ka kubo. Bɛ sɛ ban lɔ ka bura bɛ mɔga yi, ko mɔga na yan lɛ ka Bisa ni. A bɛ maka dini. Ka o mɔga lar a o n ya tu ka mbunge a tu o gamba ma, tu o gamba ma. Nda ya tu gamba ma, yan niga ya tu gamba ma, nzibene. Kɛ bɛ lar e ziba tu ka, ka o gamba ki lar bi bɛ daba tu ka, a ba dora na pebene. Nda bi ya tu gamba ma, nzibene. Mɔga na tu gamba ma pe, ko mɔga jina tu o gamba ma, ngwa ganda na bare. Adam cɛn na gwa sura na riba. Ko la ka dara ta jaw, wɛ dɔn jita nɔ ma kun bɔn la ka bda. Mɔ ya fɔ yɛ, mɔ sura bɛ jinte. Adam cɛn na gwa, obur pore.